Ri ati' paar jay ri anol sii'. Ri jun ati' paar tereneb'em kuma ri ajtzukul awaj. Echiri' xopon pa uk'olib'al ri ajsii', xuta utzil che chi utz kurewaj rib'. Ri achi xub'i'ij che utz kuk'ol rib' chupa ri rocho. Na naj taj xeb'opon ri ajtzukul awaj, jay xkitz'onoj che ri ajsii' we rilom ri jun ati' paar. Ri ajsii' ruk' ri uqulal xub'i'ij chi na rilom taj. Jay ruk' ri uq'ab' xuk'ut panoq chike pa rewam wi rib' chupa ri ja. Ri eb' ajtzukul awaj na xkimaj ta usuk' ri retal ruk' ri uq'ab'. Xkikoj ri utzij ri achi sa' taq xb'i'x chike. Ri ati' paar, echiri' xeb'urilo xeb'ek, xel loq, jinta xub'i'ij. Ri aj anol sii' xuch'o'jij che sa' uchak chi na kutioxij taj, e ma rire lik xto'w che ri uk'aslemal. Echiri' ri paar xuk'ul uwach che: "Ri'in kintioxij chawe we ta ronoje ri xab'i'ij junam pacha' ri xak'utu." K'amab'al na'oj. Lik mak'ol uwach ronoje ri a'ano'n pacha' ronoje ri kab'i'ij ruk' atzij pixab'. Wa jun tzij k'amom chupa ri wuj re tzij re Esopo. Yey x'anitajik ruma ri Tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.